Chahta wedding ayasha kat nana, nana bi issi yohmi, turkey, turkey abit ibanna bikattok. Atoko wedding ayasha kma. Shei mate. Mihma ohoyo ma imoshi, inakfi itatuklo hosh nushkobo paknaka ma hieli kma, nana, nantanna, shukbo, blanket, naskiti toma nana itahoklit hieli. Atukia ma paknaka yamma holite kia bikattok. Mun tabehe. Ik mun na habina tato ohoyo pila. Yohmi ayasha bikattok. Mikma nana kanimma tolak sini pila. Yohmi bikattok. Yohmi kosh wedding maya. Atokmano pisa bikattok. Atoko yamma Chahta makato sutaha. Atoko maya ma anoti hattak himitta yosh, hattak kanimma, hattak himitta yosh ohoyo ma itawaya banna, iki iponaklo tok miya, ohoyo ma iki iponaklo tok miya. Mihma hattak ohoyo ma iki pato imachi kmat, turkey ako kanohmi ta abit ish isht ala kmano, kimbo lele ma sumai na, mas taina ma sumai, imachi tok miya. Ika netta rinle tok miya. Ika nale muma. Atoko hattak pato kana renle tok anoti, hattak himitta mato, hattak rintobe. Nana moma chaike. Ijukota kana tok mito. Kaniohmi nato abi ahinla ka. Atoko ikanomi maya tok osh, netta kalite toko, metinda kala kula. Kanita pamat nanta makachit, pishnato pimma pa hash iyakma, pishnato pimma il iyakma. Ma kanimma onat ika, kana kenta. Mako sigi ya te ya toko. Hattak asi ya pato abit skolit tok osh. Mihchi hmat, kana kana nate ma pet toka. Turkey apil sihoma totin toko. Tokula satalata tok miya. Hattak himitta pa sapali tok miya. Hattak himitta abi kiyo. Sa turkey pehita tosa tok miya. E shang lo yum. Hattak ato ene bohli tok miya.